Hi azürübo, nüsa alala ki mayap sa tsü. Kido isa yo lesson plan ju lesson 7 labah, tüsho lesson mung ju isabo ju akümrü a, we are the caretaker de alabah, tüsho Bible text ju Thrüntan mahne, aru thürükheak phüngü, tüsho mung shikün, mung kheak phüyi, aru khülang de alabah. Azürübo, kim khürü ching nüsa kilim a nüsa bebuhrünü wungdobo kukchoki, kuruk khürübo zoji, yung alasho, atsü bebo khürü zobah tuma, nüsa bebuhrünü de jonü. Isa wungdo kukchoki kurukbo ju tikheak abah, yung alasho kurukbo ju isa mülachoki harübo nyakchoh lang de, de nüsa ki thakheanü. Nüsa ki khürü ki thabah alabah, khürü ki müthade alabah de, de tüshe, bebuhrünü isa ki mang, rhimo khürübo isa ki tichoh do, tüsho khürü kü, kurukbo nyakbo thsungkheak de isa ki mang ju bebuhrünü, tümütüsho ki de isa ki zoshihchoh le de thachoh, isa ki mang akin lakhi nü de, bebuhrü ju isa ki mang trust thsükhi nü kheak arünü isa ki mang rhimo ju assign thsüchoh. Jumonü azürübo, khihni isa yo lesson chingnü tümü ankihbah le tüsho. Thrünpuhnü isa ki mang she thiyu khülang isa ki mang thiyu azo lah do. Apinü ha mülang khülang isa ki mang jih azo lah cho de. Juju tümünü isanü khihni ankihdan de. Azürübo, isanü KFC class yo isanü textbook ching, yung alasho isanü KFC ching abo isa kümkinü back thsülobah kheahbanü. Nüsanü Thrünpuhnü thüning tüsho alo thründo, tüsho kheak she Thrünpuhnü plants bo do, sangdung bo, ke bo, animals bo, birds bo do, wungdo ching pinchoh do, jurübo she isanü, apinü thrünjihdo de, nüsanü ankihdo de. Tale junangde ju lang kheak a Thrünpuhnü api thsünü alala thrünkambah tuma, isa mihtsürübo Adam le Eve bo she isa she thrünkheabah do. Junangde ju lang kheak a apinü alala thrünbah dunglim a kheak a, Eden ching aung ching tsü kheak a Thrünpuhnü alala apinü thrünkambah dunglim a ju kheak a, Adam le Eve binü ju kheak a Thrünpuhnü bebah arübah dunglim a apinü thado. Ching küdükhüh ching animals nangde, birds nangde, plants bo küdükhüh lanü ha ju anihkenü akheahbah de, nihke ju anyakrü tüsho harübo ju nihkenü kümang de, de Thrünpuhnü ane kilim yang, ha mülang jih azo kheak tüsho de. Tüsho Thrünpuhnü ane kilim yang, ajurü nyakbo thsünü thsüde, api ki mang ha mülang jih azo kheak ju. Ane achang binkiu ching binshihpü thsungkheak nü. Do yung alasho isabo kheak a, nature bo kheak a, harübo isa kümshihpü thsungkheak nü, Thrünpuhnü isa ki mang binshihkhi ju. Isa kükheang kükheang de do. Tüsho isa achang binkiu ching bebah tuma, isa kükheang bo boss thsüpü thsungkheak nü, Thrünpuhnü isa ki mang müjih de thachoh. Tüshe Thrünpuhnü akümshihpü thsungkheak nü, apinü mulong lam khülang isa ki mang jih azo jihlah de thachoh de azürübo. Jumonü ju Eden ching aung ching ju tümü bürü la kheak cho. Sangphünü atsüdakbo lang la kheak a, ke bo she atsüdak nü flow thsüde do, kheak river bo, kheak pond bo, thsü labah tuma atsüdakbenü flow thsüde, tüsho kheak she, shi bo she mung jither kheak a wünü bo, alo ching tsahbe, animals bo alala ju atsüdakbenü labah dunglim yang kheak a jurübo ju, Adam le Eve binü kilim yang kheak a, anenü guide thsüshihpü, anenü akümshihpü thsünü care thsüpü thsungkheak abanü kheak a, Thrünpuhnü ane kilim yang zojihdo de thachoh de. Jumonü ju jakjak ju lang do azürübo, isabo she mihtsürü bah do, tale isabo mihtsürü thsükhi ju, Thrünpuhnü she isa kilim yang, apinü isa ki mang harübo apinü müngühjihkhi, müngühmühikhi bo. Jurü ju tümü le tüsho, tsühbe yungbe, plants, animals, do, nature, küdükhüh Thrünpuhnü isa ki mang thrüna ju la. Jurü alala kümshihpü thsungkheak abanü kheak a, isa kilim yang ju she, Thrünpuhnü müngüh azo jihlah de thachoh de azürübo. Jumonü, jurü ching simple steps nü, isanü küdüsa Thrünpuhnü amüngühjihkhi bo ju, isanü küdüsa le guide thsübah, tüsho küdüsa le care thsübah nü, isanü inü ju nüsa kilim yang thawan de. Azürübo, küdüsa le isanü Thrünpuhnü amüngühjihkhi do, nature bo isanü müngühmühijihkhi ju, küdüsa le isanü akümbia le tüsho isanü, number khülang de, khülang ching ju isanü tümü ju akümbia le tüsho. Ha ju ngüna nüsanü, ha tümü, ha ju ju cup of water do, ke a do. Tale inü ke ha thsungkheak inü tümü thani la le tüsho. Ke ha isanü thiyam ching kheak sho, ke ju pipe chingnü arüchoh bah do. Tale pipe chingnü arükhi thsü isanü, ke thsü, atlang ke thsü akhi kinü arükhi thsünü isa thsünü ke thsü thamathama isa thsünü use thsübah choh bah do. Le isanü Thrünpuhnü free nü müngühjihchoh le, ke she küdükhüh yihnüpü lanü isanü junang use thsünü de. In case, pung khülang müsühpü ju, ke ju anikhi pung half nü la sühpü thsü lasho, junü müsüh ang, ke mihpü she thsü lasho, bucket khülang nü isanü ke mih kamkuk a lasho, bucket khülang nü ke mih abang do. Küdükhüh süh lanü ju use thsang tüshe isanü, ke ha ju she over waste müthsüjih nü de azürübo. Tüsho mahne kipü ching ju tümü le tüsho. Isanü do, sangphünbo, nüsanü kheak a harübo ching abo she ngüla do, sangphünbo kümkinü tüsho, isa yo surroundings ching abo, isa kümkinü compound ju thsü shoki, sangphünbo hade pung alabah nü, isanü sangphünbo she isa kabah ji, pot bo ching lachoki, tsüde isanü yi biak kabah ji, ngede isanü lachoh bah do, jurük thsü isanü yi biak kabah ji cho, tütüshe, jurü sangdungbo thsü she nü thrünkhi, ju Thrünpuhnü thrünkhi lang do. Sangdungbo kümkinü isa yo thiyam around yung alasho sangphünbo labah nü isa ki mang fresh air jichoh do. Apinü, tale junangde lang isanü kümkinü yi biak kabah banü, alomi ching abo sangdungbo mülade abah, alamlam kinü isa jushe abah do. Jumonü azürübo kheakü nü rhimobah dunglim a isanü she sangphünbo harü mih biak nü de. Tümütüsho ki tüsho sangphünbo, sangdungbo isanü küma zoanü, kümkinü ju küma zobanü isa fresh air ngübah. Tüsho isanü kümkinü thsümünimnü abanü, jurü ching thsümünimnü bah tuma, alomi ching apung chak atsü müladebah isa dukthsübah. Jumonü Thrünpuhnü isa ki mang free nü müngühjihdo, jumonü ju free nü amüngühjihkhi ju isanü, atsüdakbenü use thsüpü thsünü de. Tüsho azürbo, mahsam kibu ching abo ju isanü küyimkinü chocolatebo nangde, chipsbo nangde isanü küyimkinü atsühbanü, tsühbah dunglim atsü dustbin ching bahbah dünsa ahibe isanü limro ching nangde, tüsho them ching abo isanü chipji bahbahchoh to. Tale küyimkinü plasticbo tsü kheahbanü api a nyo amübahchoh. Plasticbo tsü küyimkinü alo ching yapbanü, alo ching tsü nyo amübah de kheaka, ayap ki tsünü kheaka alobo tsü minginabahchoh. Ju ching sangbo she mümüküdebahchoh. Judüsü kinü isa yo kheaka surrounding to, isa yo environment tsü minginabahchohbah to. Jumonü azürbo isanü kheaka next time nü atsüchoki tümüpürübo tsühbah dunglim wrappersbo she isanü yancho yancho mübah nü, tüsho dustbin ching yukbe ching yukabah, tümüshe dustbin ching yukbah le küyimkinü abahbanü, ju sherünü dustbinbo müluchonü arünü lubah dunglim atsüdakbenü arünü dustbin ju bahsho kheaka alomi ju küyimkitchohbah to, isanü Thrünpuhnü müngühjihkhi ju to. Jumonü next time rümbah le isanü tsühbah wungdo ching tsühchoki she thsang, school ching she thsang, them ching she thsang isanü wrappersbo yancho yancho mübah nü, tümüshe ki tüsho isa ju tümü thsübah le tüsho azürbo isa ju alomi kümbah thsungkheaknü Thrünpuhnü müngühjih to ato. Isa ju alomi kümbahbah Thrünpuhnü amüngühjihkhi to. Jumonü isabonü she harü mahsam de ahihküshe mütha nüsa ki ma ahihküa tütüshe kheakü ju nüsa azürbo, jumonü harü mahsam a nüsanü küyimki practice thsüde, ke atsünü kebo waste thsü mübah, ke atsünü akümbah, treesbo isanü kümbah zobah, treesbo plantsbo yibea ka mübah, tüsho kheaküshe wrappersbo isanü yancho yancho mübah. Harü mahsam thsükhi ching abo she Thrünpuhnü amüngühjihkhi isanü jurübo she isanü nature ju to Thrünpuhnü amüngühjihkhi müngühmühibo ju isanü kümchoh harübo thsükhi ching. Jumonü harübo isanü naturebo ju kümde Thrünpuhnü amüngühjihkhi küju isanü Thrünpuhnü mulonglam labah dunglim ba isa ki ma apinü amüngühjihkhi harübo kümang de dikheanü harü isanü mahsam ju daily isanü practice thsüde isanü harübo ju Thrünpuh müngühmühide, Thrünpuh asühshihde isanü jurübo ju isa nature ju kümde lanü de azürbo. Nüsa alala atsüdakbenü binbah dunglim ba anijihkhi thsüa nüsa alala makshe tüsho nüsa alala kilim yang, bye bye.